Tukumananga, ituku didi. Ituku diedi me. Ya. Ituku diedi. Ituku didi. Tukumananga. Nani ndio? Nani ndio? Ituku didi. Ituku didi. Ingeta. Ya, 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 no, original. Ingeta. Eh? Eh? Ah, ulamoneka o ma video yayi. Wau se sunzula mpe? Usunzulanga dia? Primo ndo ayo. Primo kwa kachilo voshi akanyo lauki, ya kachilo. Nde, tukile suku de Europa me? Yo mbunja kume? Mwana manu. Eh? Kazanga, mwana manu wame. Ah, mwana manu aku. Kwa manu aku eke? Kulwanika. Kulwanika. Ya. Wau nge mosi tukidi o suku lele Europa, eh? Nge. Kuna nkoko? Nge. Ozeka lo nike Europe? Nge. Ah, ya, ya, diambote ko. O mama osidi ko, ano nge ole nike Europa me? Nge. Oh, diambote, ntonde. Nani nkumbu aku? Lukau. Eh, Lukau. Ah, wau ino usweka manguna ni mana, nani nkumbu ani? Anjo. Panzo. Anjo. Anjo, ma. Anjo. Oh. Ya, wau ke prima, nkumbu aku? Apelido. Zawonso, no kaka. Zawonso, zina za apelido Mbila Beli. Mbila Beli. Sim, alo, ya ina nascimento. Cartão. Cartão. Maria Flora Luindula Simão. Maria Flora Luindula Simão. Wau e ambiance nkia nkumbu? Ambiance Mbila Beli. Mbila Beli. Oh, diambote. Sucesso, kumau. Anguka wata osu kwa dika bondio na lau kia anguka. Kita sasula kwa pelida. Ah, Mbila Beli. Ya. Ah, tá bem. Wau osa mbita mwana munu zengele.